Bîngolîjî ke Îstanbul de ciyenê, pê yew programo xusûsî omey yew ca. Bîngolîjî program de yewbînon dir hesbîhal kerd. Ekîbê Tîyatroya Şehrê Bîngol zî program de vecîya sahne. Îstanbul de Dernega Bîngolîjon yew programo xusûsî tertîb kerd. Program Üsküdar de Merkezê Kulturê Bağlarbaşı de virazîya. Bîngolîjî kî Îstanbul de cuyênî program rê eleqa mojna. Salona kî tede program virazîya, bi temom bî pir. Ekîbê Şehrê Bîngol Tîyatrosî program rê îştirak kerd. Ekîb program de pîyesê Aqil Şenik Bargiron Hamlet kay kerd. Koordînatorê Şehrê Bîngol Tîyatrosî Yunus Çiftçi derheqê pîyes de malumat da TRT Kurdî û îna va. Ma çitir ra Aqil Şenik Bargiron Hamlet, ma çitir ra enfurde me ard yo ca ma kay kên. Şehrê Bîngol zaten heton êr sosyal mesaj dona. Ma çitir ra Hamlet seçmiş kerd? Dawê enê ra ma Hamlet seçmiş kerd. Ma va wa înson bizon, zon Zazakî, hem cinî, hem comîrd, hem qic. Wa bizon kî zon Zazakî pê Shakespeare eserî û Hamlet zî yen kerdiş. Ekîbê ma çi rûz melim, ma newtên, pîyerû zî enê çar serra Zazakî kayon kay kên. Bîngolîjî ke program rê îştirak kerd, hem program ra hem zî pîyes ra zaf memnun mendî. Ina salon 400 ten gena. Salon tıklım tıklım bîya pir. Zaf îlgî esta. Çunkî her kes zaf mereq ken. Zazakî zaf mereq ken. Zaza zî yo mileta yobîn de hepşên, yo mileta hola. Înşallah îtya ra pey ma daha sık sık programon kên, in Zaza tîyatro ma daha geliştirmiş kên. Cuwa ver iz yo hew Zazakî oyun kay kerd Fatih Zübeyde Hanım Kültür Merkezi'd. Înson zaf eleqa muet ra. Zaf pê keyfxweş, yanî zaf bî şa pê. Oyun, Yunus Çiftçi yönetmen yo, hem nisan hem iz on sahne. Ez hewê ewil şîya, mi zaf beğen kerd. Yanî amatör ruh ser kay kên ama zaf weş kay kên. Êr îtya yo program ma viraşt. In program tîyatro Zazakî. In Zazakî tîyatro gerçek îhtiyacê ma bîv. Çunkî Zazakî ma rona Çolîg ra vecê, ma Zazakî kerda xo vîra. Zaf qijon ma Zazakî kerda xo vîra. O ina êr îtya Zazakî tîyatro, tîyatro Zazakî zaf bi yo çî hol. Pir kêf kir, pir xweşa me çû. Ez dixwazim dewamlı bila awa bibe. Em top binê, seyr kinê. Yanî pir xweş e, pir xweş e, pir xweş e.